ꓮꓸ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓤ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓟ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓪˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓬꓲ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓪˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓗꓳꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓔ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓪ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓗꓳꓸ ꓪˍ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓗꓳꓸ ꓪˍ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓣꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓵꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓛꓴꓽ ꓕꓲ ꓕꓷ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓢ-ꓓꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓕꓶˍ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓴ ꓓꓳꓽ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓚꓳꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓔꓴ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓱ' ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓙ ꓣꓳꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓴ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓡꓳꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓖꓴˍ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓑꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓣꓳ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓼ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓ ꓢꓲ ꓪ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪˍ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓟꓬ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓜꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓴꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓓꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓳꓸ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓗꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ ꓟ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓓꓱꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓢ ꓢ ꓐꓰ ꓜꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓓꓱꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓳꓸ ꓪˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓷꓼ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ ꓟ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯˍ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓳꓸ ꓪˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓪ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓝꓲˍ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓟꓽ ꓣꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓳꓸ ꓪ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓰ ꓫꓲ-ꓡ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴˍ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓙ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓴꓹ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓞꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓳꓸˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓸ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓦꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓕꓳ ꓶ 13 ꓕꓱ ꓟ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓰꓽˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓠꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳꓽ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓡ꓿ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ ꓟ 19 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓐꓶꓽ ꓒ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓬꓯꓼ ꓟꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓥ ꓢꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓪꓰ ꓤ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓰ ꓤ ꓟꓳꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓠ ꓠꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓟꓬ ꓗꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿